जीजी, बहुत थक गए हैं, थोड़ी सी आराम कर लई। ऐसे भी तो थोड़ी दूरी रह गया, फिर बाद के आराम कीने, माता रानी के दर्शन वर्शन ले लिया। कलुआ कहाँ चला गया, दिखाई नहीं देता है। कलुआ बाबा का घोड़ा ढूंढेगा। आए मो काज नुआ होत है, जो मैं घोड़ा मा बैठिहों। तो बाबा जी पालकी में बैठोगे? आए नाती, मैं दुल्हनुहाँ बना हूँ, जो मैं पालकी में जइहों। चला पैदल धीरे धीरे रेंग चलबे। ठीक है, फिर उठा, जल्दी से पहुँच चली, बहुत घाम लागत है। अम्मया, इन किच्ची बिच्चिन का कह दे, एंगे ओंगे भागे ना, भला अपने मम्मा के लगे रहे। काहे दादू, बहुत भीड़ ही का? अरे हाँ, लाइन लगाऊ, बहुत भीड़ ही, आराम से आया, चला जल्दी जल्दी। चला बाबू, सुस्ता लीने हो, उठा। मौसी, अब थोड़ी दूरी रह गए, तो एक ठो गाना ना सुना ले, तो पहुँच चलबे होई ने। हाँ, ठीक है, गइबे। भैया बहनी, अरे देख ले, हम वैष्णो देवी पहुँच गए हैं। अब वीडियो नीक लागे, लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कर दीन है। आओ अम्मा, जल्दी जल्दी। पहली बार होया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ये तन की वीडियो तुम्हारे लगे जल्दी से आ जाए। पतलू भैया, मुझको कंधैया में बैठा लो। सास के कहत रहूं तो घर मा रहो, अब तो यहाँ ना चल पैदल, मैं तो अपने खपरी मा ना बैठइहों। बोलो माता रानी की जय। जय। हमसे चढ़ी ना जाए ओ मैया तोरी ऊंची पहाड़िया, हमसे चढ़ी ना जाए ओ मैया तोरी ऊंची पहाड़िया। ऊंची पहाड़िया मैया, ऊंची पहाड़िया, नीची पहाड़िया मैया, नीची पहाड़िया, हमसे चढ़ी ना जाए मैया तोरी ऊंची दुआरिया। अटल सिंहासन आप बिराजी मैया, आप बिराजी, धर्म ध्वजा लहराए मैया तोरी ऊंची पहाड़िया, हमसे चढ़ी ना जाए मैया तोरी ऊंची पहाड़िया, हमसे चढ़ी ना जाए ओ मैया तोरी ऊंची पहाड़िया। सरगन से नीच चिड़िया बनी है मैया, चिड़िया बनी है, चढ़बे ना पैया दुखाए ओ मैया तोरी ऊंची पहाड़िया, हमसे चढ़ी ना जाए ओ मैया तोरी ऊंची पहाड़िया। बोलो वैष्णो माता की जय। आइयो बहनों, लाइन से आओ, लाइन से, भीड़ नहीं, एक एक करते आइए और माता का आशीर्वाद लेते जाइए। अम्मया, आराम आराम आए, ऐ किच्ची बिच्ची कह दे, यहू का अच्छी तरह से ले रहा, बहुत भीड़ ही, नहीं हेराव राज न जाए। ओ दादू, ओ किच्ची बिच्ची, तुम यही ठे मम्मी के साथ रहे, भला एंगे ओंगे न चले जाए, जहाँ जहाँ मम्मी जाए, वहीं नहीं तुमहू जाया। जी बड़ी मम्मी, हम कहीं नहीं जाएंगे। ओ बाबा, मो लगेंगे आवा, डंडा न छटाया, आवा मो लगे। हाँ दादू, मैं आवत हूँ। डंडा न छूटे पावे, अगर डंडा छूट गया, मानो तुमहू छूट गया, फिर यहीं रह गया। मम्मी, कलुआ भैया कहता है बाबा जी यहीं रहेंगे। आए बिटिया, ये दिन भर नेकुआ ना करे, हेरा जात तो नीके, कहूँ पानी द्या, कोनो शरबत द्या। आए मम्मी जी, बाबा जी खो जाएंगे अब। आए बिट्टी, शांत रहो, नहीं बाबा सुन ना लेवे, के कान बहुत फरा रही है, या घर से वा घर सुनात है। मम्मी, मुझको भूख लगी है। आगे बेटा प्रसादी मिलेगी तो खा लेना। ओ नीली साड़ी, तुम्हारा नंबर आ गया, का नाम है? आओ जल्दी से दर्शन करे। आए का करता, मो सुमन गुप्ता नाम है, मोही पहले न दर्शन करावा, बाबा का दर्शन करा ले, देख फिर हम आए हैं। ठीक है, हम करा देंगे, तुम्हारे लड़का का क्या नाम है? बड़ी मम्मी, मेरा नाम बता दो, मेरा नाम प्रिया नाम है। चल आगे, सबका नाम लिखा है लिस्ट में, एक एक करके दर्शन ले लेबे। बाबा आवा, दर्शन ले लिया। आओ कलुआ, आवत हूँ, ले तू दर्शन, का करूं, तोरे वजह से तो दर्शन आ पा गए हैं, नहीं तो मैं बुढ़ा गए, एको दना हेन गए। जय हो माता रानी, सबके लड़का बच्चा पुताऊ नीक रहे, वही के पाछे हमारो नीक रहे। आए माता रानी, सबका भला करा, ये कलुआ के वजह से आज मैं दर्शन पा गए, मैं बहुत धन्य हूँ। देखो मम्मी, तुम बाबा को इस तरह कह रही थी ना, देखो बाबा कितने अच्छे हैं। सही या बुरा तुम कहते हो, हमारे बाबू बहुत अच्छे हैं, हम ना खोने देंगे। अब भैया बहनिया रे, तुमहू ए तना बूढ़ बार के खोवे दीना, घर मा रख्या। जय हो माता रानी, तुम्हारे दर्शन पा गए ना रात में। जय हो, जय हो, जय हो माता रानी। चल अम्मा, दर्शन हो गए? हाँ दादू, हो गए, चल चली अब। भैया बहिनिया, हमार दर्शन हुई गए हैं। अब वीडियो नीक लागे, लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लीन है। और अगले वीडियो में मिलबे, जब तक का जय माता की।